Tcuh yaˇ hui kanˉ te ve awˬ lawn liꞈ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˆ uiˍ teˇ. Htawˇ hpiˇ loˬ-oˬ, Yeˍsuˆ awˬ hkuiˉ puiˍ tanˬ te tanˬ maˍ ve htaꞈ te leh, yawˇ mvuhˇ naw ma lo taˆ k'oꞈ e ve teˇ nyi hk'a gaˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ liꞈ awˉ lawˉ teˇ k'oˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ htaꞈ bvuhꞈ laˇ peuˬ. Yawˇ maˇ taˆ k'oꞈ e sheˍ htaˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ leh, yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˇ piˇ taˉ ve yoˬ. Yawˇ hkanˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˇ chi nyi awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ hui htaꞈ yawˇ awˬ to maw piˇ leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ lawn k'aoˍ maˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to teꞈ chehˇ ve htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ yonˍ hpehꞈ tuˬ, yawˇ shaˉ hkiˆ laiˉ ceuˬ te maˍ piˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ yawˇ hui hpawnˬ daꞈ chehˇ htaˇ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo taˇ tawˆ k'ai sheˍ. Ngaˬ geh nawˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ ve Awˬ pa ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ law taˍ sheˍ. Yoˇhanˬ lehˬ, iˉ kaˆ awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ hui lehˬ maˇ maw maw k'o, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu awˬ hk'aw lo baˆtiˆsaˬ g'a hkanˍ yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui hpawnˬ daꞈ chehˇ htaˇ, yawˇ hui k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, chi beuꞈ nawˬ lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ mvuhˇmiˬ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ laˇ tehꞈ, yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Awˬ pa yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ cheˆ taˍ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la htaˇ, nawˬ hui kanˇ paˆ g'a tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ tanˬ leh, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ, Saˍmaˍriˆ mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ leh miˬ leh hk'a gaˬ, nawˬ hui ngaˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ chi hk'e k'oˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tcuh yaˇ hui yawˇ htaꞈ nyi chehˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ taˆ e leh, yawˇ hui mawˬ leh htaˇ hk'a gaˬ moˬ yawˇ htaꞈ yuˬ taˆ e ve yoˬ. Yeˍsuˆ taˆ e chehˇ ve htaꞈ tcuh yaˇ hui chiˇ nyi chehˇ htaˇ, hpu ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ veuꞈ deh ve chaw nyiˇ g'aˇ teˇ cawˬ haˉ tawˆ la leh, yawˇ hui awˬ paˇ lo huˉ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ k'oˆ ve, Gaˍliˍlehˇ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui mvuhˇ naw ma lo chiˇ nyi chehˇ ve le. Nawˬ hui htaꞈ hpaˆ daꞈ leh mvuhˇ naw ma lo chiˇ taˆ e ve Yeˍsuˆ chi teˇ g'aˇ lehˬ, nawˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ mvuhˇ naw ma lo taˆ k'oꞈ e ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, tcuh yaˇ hui lehˬ, Shaˍlonˍ meh ve hk'aw lo tu leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ la ve yoˬ. Hk'aw oˇ ve lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ maˇ vuiˇ daꞈ, shinˉ nyi teˇ nyi toˇ hpehꞈ ve yaꞈ k'aw hk'e feu tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui venˇ hk'aw k'awꞈ gaˬ la htaˇ, yehˬ awˬ htaꞈ teˇ htaiꞈ yawˇ hui hpawnˬ daꞈ jaw ve bawehˇ lo taˆ e ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, Peˍtruˆ, Yoˇhanˬ, Yaˍkoˆ, Anˍdrehˍ, Hpiˇliˇpuˆ, Htoˉmaꞈ, Baˍhtawˇlaˍmehˇ, Maˍhtehˍ, Aˍlaˍhpehˇ ve awˬ yaˇ paˍ Yaˍkoˆ, Siˉmonˍ, Seˍloˆ leh Yaˍkoˆ ve awˬ yaˇ paˍ Yuˇdaꞈ chi teˇ hpaˍ yoˬ. Yawˇ hui hk'a peu-eˬ leh yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ ve awˬ e Maˍriˆ leh Yeˍsuˆ ve awˬ nyi paˍ teˇ hpaˍ geh teˇ geh, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi 120 g'aˇ hk'e hpawnˬ daꞈ chehˇ htaˇ, Peˍtruˆ yawˇ hui awˬ k'aw ji lo tu huˉ leh k'oˆ ve, Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve tawˇ chi teˇ hkawˇ g'a biˇ la tehˬ tehˬ ve yoˬ. Hk'aˬ ve teˇ hkawˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ hpeh yuˬ ve chaw hui htaꞈ yaꞈ k'aw maˍ piˇ paˍ Yuˇdaꞈ awˬ lawn awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu Daˍviˆ ve mawꞈ k'aw htaꞈ cuˇ leh k'oˆ taˍ ve tawˇ teˇ hkawˇ yoˬ. Yuˇdaꞈ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ hui geh teˇ geh kanˉ te ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw oˇ ve lehˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve kanˉ htaꞈ te leh g'a ve awˬ hpfuhˇ miˬguiˬ teˇ peˆ vuiˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ oˉ k'oˍ hpawˇ ce leh g'oˇ peˬ hkoˇ ve pa taw, awˬ g'uˬ tehˆ hk'a peu-eˬ tawˆ la ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve htaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yaˇ hk'a peu-eˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, miˬguiˬ oˇ ve teˇ peˆ htaꞈ yawˇ hui ve hkawˇ Aˍkeˍdaˍmaˆ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Tcuhˉ kuiˬ lehˬ, Awˬ suhˍ miˬguiˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Siˉmonˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve, Yawˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ gawˬ cu gawˬ pehˆ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ kaꞈ taˇ chehˇ piˇ lawˬ-oꞈ. Yawˇ ve aˉ yaˇ shu htaꞈ k'awꞈ piˇ-oˆ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yeˍsuˆ k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ lawn ngaˬ hui geh shaˉ hkiˆ ga hkanˍ tuˬ, chaw teˇ g'aˇ loˍ ve yoˬ. Chaw oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Yoˇhanˬ geh baˆtiˆsaˬ hkanˍ ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui geh yiˬ yiˬ laˬ laˬ te toˇ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo leh, ngaˬ hui htaꞈ hpaˆ daꞈ leh k'awꞈ taˆ k'oꞈ-e ve teˇ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Peˍtruˆ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui chaw nyiˇ g'aˇ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ meh awˬ suhˉ Yuˇtuˆ meh ve Baˍsaˍbaˆ ve awˬ yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, Maˍhtiˆ yoˬ. Yawˇ hui bon lawˬ leh k'oˆ ve, Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ve nyi ma htaꞈ shiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, Yuˇdaꞈ lehˬ tcuh yaˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ baˬ taˉ leh, yawˇ ve chehˇ kuiˬ lo k'oꞈ-e peuˬ. Yawˇ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ te leh, tcuh yaˇ ve aˉ yaˇ htaꞈ k'awꞈ g'a tuˬ, chi nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo nawˬ leuˆ yuˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ a ciˉ beˆ maˍ laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ ve awˬ meh bvuhꞈ keu leh hkaˆ yuˬ ve teˇ yanˇ, Maˍhtiˆ htaꞈ cawˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, tcuh yaˇ 11 g'aˇ geh yawˇ loꞈ-e ve yoˬ.